Ka seng treimon sngewbha jong ka FKJGP Garo Hills Region mynta ka sngi ka la ong ba ki seng bhalang kin ym lah ban pdiang ia u Rakesh Newar Sangma kum u Chief Executive Member jong ka Garo Hills Autonomous District Council, namar ba um dei u riewlum Garo. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u President jong ka FKJGP Garo Hills Region, u Pritam Marak, u la ong ba ki seng bhalang kin pynlong noh da ka pakhang office, naduh ka 15 tarik haduh ka 18 tarik u Rymphang, ban kyndang ia u CEM ka GHADC. Maina name nie tesu ule, ma·gipan skango, bisi Margaret R. Sangma, bia skango ia Rakeshni pagipa Thakur Singh Newarko ra·mitingo adita susu injin ong·a. Thakur Singh pagipara Mon Bahadur Singh ara, an·tangni dejakra ong·ani gimin Thakur Singhkora simply ba chawari watja. Indiba indake dakani gisepo, Resi Margaret R. Sangma, jean Rakeshni ma·gipachim, ua an·tangan skango A·chikni dakrikako galemang, angade jeba ong·bo, uamangni nokon donggnok ine re·baemang, ua gipin jatni nokosa buhari napemang. Uamangni dakrikakosa ja·rikpaaha, uamangde bebera·arangba gipin jatni bebera·akosa bebera·aha. Emang bia oko dongmitingo, indakani gisepon indake bisongni dongrimani bia ka·a, court marriagesa ka·a ne. Nokchameba ka·ja, biaba ka·ja. A·chikni niamode bia ka·ja, court marriagesa ka·a. Court marriage ka·jokon uan maiba neng·nikani dongen ka·gipa nima sibojok. Mejano court marriage ka·ani ja·mano re·bae biara A·chikni noko songdongjaha, A·chikni songo songdongjaha. Ia Babuparao uamangni donggipa nokdangko na·songba nikna man·aigen. Rorirangni donggipa grimosa bisongde dongaba donga, indake dakrika gimikkon bisongde ukosa ja·rika. Emang Rakeshba ua nokdangon atchia, ua nokdangni dakrikakon biaba ja·rikpaa. Dakemang Rakeshba an·tangni beben matricrang seode Sangma dia, ong·ode gimikan na·simang ma·sia, quotarang man·ajokna. Ua quotarangni gimin, uni gimin, maiani gimin bide agdok Sangma ine dibaaha. Indiba indake ong·e chong·mot bini dakrikara mamungkon A·chiko dakja. Uni giminsa chingade biko CEM songakode ra·chakna man·ja. Maina ing·ode CEMde nibo, gimik dakgipa judicial powero bilakbatgipa ong·a. CEMan an·chingni traditional casesrangode ba civil casesrangode CEMsa bilakbate ka·a. Da·ode CEMni rai on·giminni kosakode High Courtba ong·ja mano, Supreme Courtba ong·ja mano, rai on·dapnade man·ja. Review ka·bo inesan agan·atna man·a. Uan CEM jeko rai on·aha uade A·chikrangni dakrikaode dal·batgipa rai on·a raka. Indiba da·alo ian dakgipa dakrikani bidingo rai on·gipa mandean an·tangan A·chikni dakrikakon u·igijagipa ong·genchim ong·ode maidake ra·chakna man·gen? Uandakgipa judicial power man·gipakora an·chinga maidake an·chingni judicial authority, dal·batgipa authority dake an·chinga ra·chakna man·gen? Ukode chingde ra·chakna man·chongmotja. Maina inoba da·alo nibo, an·chingde a·kingosa, mahariosa, nokmaosa an·chingde an·chingni jatde tangrikaenga. A·chik jatde, A·chikni dakrika, A·chikni identity gimikan nokmarangosa pangchakenga, a·kingosa pangchakenga, mahariosa pangchakenga. Da·alo nigenchim ong·ode, a·king songani, a·king gure kangani bidingoba CEMsa raiko on·gen, CEMsa a·king gure songna man·gen. Da·alo a·kingo, a·king ge·gnini arirangni golmal ong·genchim ong·ode,